بۇ تۆتىنچى تېمىمىز ئۇيغۇر مەسىلىسى ۋە شەرقىي تۈركىستان داۋاسى. مەملىكەتتە، ۋەتەننىڭ ئىچىدە بىر ئەسىردىن كۆپ بىر ۋاقىتتا خىتاينىڭكى بۇ زۇلۇمىغا ۋە مۇشۇنداق ئىشغالىغا قارشى كۈرەش قىلىپ كەلگەن ۋە خىلمۇ خىل ۋاقىتلاردا ھەم رايون خاراكتېرلىك باش قالدۇرمىلار بارتى، ھەمدە بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەتمۇ شۇ سەۋەب بىلەن قۇرۇلغانتى. ئەمما بۇ مەملىكەتنىڭ ئىچىدە، ۋەتەننىڭ ئىچىدە بۇ داۋانى ئېلىپ بېرىش ئۇنداق ئاسان بولمىغان ۋاقىتلار كۆپتى. بولۇپمۇ مۇشۇ 1949دا خىتاي كوممۇنىست پارتىيىسىنىڭ ئارمىيىسىنىڭ ئىشغالىدىن كېيىن شەرقىي تۈركىستان داۋاسىنى چەت ئەلدە ئېلىپ بېرىدىغان. ئەمما بۇ چەت ئەلدە ئېلىپ بېرىش ۋەتەننى تاشلاپ قويۇش ئەمەس. يەنى داۋانىڭ مەركىزى يەنە ۋەتەندە، چەت ئەلدە ئەمەس. چەت ئەلدىكى داۋا ئىچىدىكى داۋانىڭ قىلىمەن دەپ قىلالمىغان، دەيمەن دەپ دېيەلمىگەن ئىشلارنى قىلىپ بېرىش ۋە شۇنداقلا چەت ئەلدىن، چەت ئەلدىن، شۇنداقلا چەت ئەلدىكى كۈچلەردىن پايدىلىنىپ، خىتايغا بېسىم ئىشلىتىش ۋە خىتاينىڭكى شەرقىي تۈركىستاننىڭ سىياسىتىنى قالدۇرۇۋېتىش ئۈچۈن چەت ئەلدە پائالىيەت ئېلىپ بېرىۋاتىدۇ. چەت ئەلدە نېمە ئۈچۈن بۇنداق بىر پائالىيەتنى ئېلىپ بارىمىز؟ ھازىرقى دېگەندەك مۇشۇ شەرقىي تۈركىستاندىكى مۇھىتنىڭ ياخشى بولمىغانلىقى. شۇنىڭغا چەت ئەلگە ئېلىپ چىققان. بۇنىڭ بېشىدا ئىسا يۈسۈپ ئالپتېكىن ۋە مەمتىمىن بۇغرادەك ئەپەندىلەر باردى. بۇلار باشلاپ بەرگەنتى ۋە بۈگۈنگىچە خېلى بىر قەدەمگە، خېلى بىر سەۋىيەگە كەلگەن بولدى. ئىككىنچىدىن، بۇ خەلقئارادا شەرقىي تۈركىستان بىلەن مۇناسىۋەتلىك بەزى مەسىلىلەر بار. مىسال، شەرقىي تۈركىستاندا ياشانغان پۈتۈن مۇشۇ سىياسىي ھەرىكەتلەر ۋە يا مۇستەقىللىق پائالىيەتلەردە، ئىككى جۇمھۇرىيەتنىڭ قۇرۇلۇشىدا ھەر دائىم ئاشۇ ۋاقتىدىكى چوڭ دەۋلەتلەرنىڭكى قوللىرىنى كۆرگىلى بولىدۇ. يەنى شەرقىي تۈركىستان خىتاي ئۈچۈن قانچىلىك مۇھىم بىر يەر بولغان بولسا، ئىستراتېگىيە جەھەتتىن، ھەمدە خىتاينىڭكى رەقىبى ئۈچۈن، دۈشمىنى ئۈچۈنمۇ ئاشۇنچىلىك مۇھىم. شۇنىڭغا شەرقىي تۈركىستانلىقلارنىڭكى تەقدىرىنىڭ بىر تەرىپى مۇشۇ خەلقئارا بىلەن باغلىق، خەلقئارادىكى چوڭ كۈچلەر بىلەن مۇناسىۋەتلىك. ئۈچىنچىسى، بۇ خەلقئارادا داۋانى ئېلىپ بارىدىغان بىر ئىمكانلار بار، مۇھىتلار بار. شۇڭلاشقا چەت ئەلدە داۋانى ئېلىپ بېرىشنىڭكى سەۋەبلىرى مۇشۇلار. ئەبەي دېگەندەك، بۇ چەت ئەلدە ۋە ۋەتەندىكى داۋا ئوخشىمايدۇ. ئاساس داۋا مەملىكەتنىڭ ئىچىدە بولۇشى لازىم. مەملىكەتنىڭ ئىچىدە بۇنداق بىر مۇھىت بولمىغاندىن كېيىن، چەت ئەلدىكىلەر چوقۇم بۇ ئىچىدىكىلەرنىڭ دەيمەن دەيدىغان، دېيەلمىگەن، قىلىمەن دەپ قىلالمىغان ئىشلىرىنى قىلىپ بېرىشنى ئاساس قىلىش لازىم ۋە ئىچى تېشى چوقۇم بىر مۇناسىۋەتنىڭ ئىچىدە بولۇش لازىم. بۇ خىل مۇناسىۋەتلەر ھازىر بىراز قىيىن بولغان بىلەن، ئەتە-ئۆگۈن بۇ ئەھۋاللارمۇ ئۆزگىرىشى مۇمكىن ئەمدى. شۇنىڭغا بۇ چەت ئەلدىكى چوڭ كۈچلەردىن پايدىلىنىش ۋە شۇنداقلا خەلقئارا ۋەزىيەتنىڭ ۋە خەلقئارا كۈچلەرنىڭ تەڭپۇڭلۇقىدىن، شۇنداقلا خەلقئارا سەۋىيەدىكى چوڭ قۇرۇلۇشلاردىن، يەنى ئورگانلاردىن پايدىلىنىپ، شەرقىي تۈركىستاندىكى بۇ زۇلۇمنى قالدۇرۇش ۋە شۇنداقلا خىتاينىڭكى بۇ ئىشغالىنىمۇ قالدۇرۇشنى ئاساس قىلىش لازىم ئەمدى. ئاخىرى بارغان چاغدا ئىچى ۋە تېشى بىرلىكتە بۇنى، بۇ پائالىيەتنى ئېلىپ بېرىپ، ئەركىنلىكىگە ئېرىشىشنى نىشان قىلغان ئەمدى. چەت ئەلدە ئەبەي دېگەندەك 49-يىلدىن باشلىغان، ئەمما ئۇ ۋاقىتلاردا سوغۇق جەڭلەر باشلاپ كەتكەچكە ۋە 1971دە ئامېرىكا خىتاي بىلەن بىرلىكتە سوۋېتلەرگە قارشى ئىستراتېگىيە شېرىكلىك مۇناسىۋەتنى تەكلىپ قىلغاچقا، شۇنىڭ بىلەن بۇ مۇھىتتا خەلقئارادا ئۇيغۇر داۋاسىنى ئېلىپ بېرىش بىراز قىيىن بولدى. ئەمما 2001دە، 11-سېنتەبىردىن كېيىن بۇ ئەھۋال ئۆزگەردى. قانداق ئۆزگەردى دېگەندە، خىتاي مۇشۇ شەرقىي تۈركىستان داۋاسىنى، چەت ئەلدىكى داۋاسىنى بۇ ھەپ توساش ئۈچۈن تىرىشقان ۋە شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسىنى، ئۇيغۇر مەسىلىسىنى داۋاملىق خىتاينىڭ ئىچكى مەسىلىسى دەپ، خەلقئارا قانۇندىمۇ ئىچكى مەسىلىسىگە قارشى بۇ قوغداشنىڭكى بىر قانۇنلىرى بار. يەنى ئىگىلىك ھوقۇقى بولغان بىر ھاكىمىيەتنىڭ بىر بۆلۈمىنى بۆلۈپ چىقىش بولمايدىغانلىقىنى بۇنى ئىپادە قىلغان. شۇنىڭغا بۇ نۇرغۇن دۆلەتلەر ئۇيغۇر مەسىلىسىگە بەك ئارىلاشمىغان. ئەمما 11-سېنتەبىردىن كېيىن خىتاي ھۆكۈمىتى، بولۇپمۇ تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىقىنىڭكى سۆزچىلىرى بولسۇن ۋە تاشقى ئىشلار مىنىستىرى بولسۇن، چەت ئەلدىكى بۇ تەشكىلاتلارنىڭ ھەممىسى خەلقئارا تېررورىستلار ۋە تەشكىلاتنى بولسا خەلقئارا تېررورىست تەشكىلاتلىرى دەپ، ئۇنى خەلقئاراغا ئايلاندۇردى. تەبىئىي، بۇ ئامېرىكىنىڭكى يۈرگۈزۈۋاتقان ئۆز ۋاقتىدا تېررور بىلەن كۈرەش قىلىش، تېررور بىلەن ئۇرۇش دېگەندىن پايدىلانماقچى ئىدى. شۇنىڭغا ئوخشاش يەنە مۇشۇ 11-سېنتەبىر بىر ئايدىن كېيىن ئامېرىكىنىڭ پرېزىدېنتى جورج بۇشنىڭكى شاڭخەيگە بېرىپ، ئېپېك يىغىنىغا قاتناشقان ۋاقتىدا، مۇخبىرلارنى كۈتۈۋېلىش يىغىنىدا جاڭ زېمىن بىلەن بىرلىكتە ۋە بۇنى يەنە ئېنىق دېدى. بۇنىڭدىن كېيىن تېررورىزمگە قارشى دېگەننى باھانە قىلىپ تۇرۇپ، ئۇيغۇرلارنىڭكى ھەقلىرىنى دەپسەندە قىلالمايسەن دېگەندەك بىر گەپنى دېگەندىن كېيىن، ئۇيغۇر مەسىلىسى ئەمدى 49-يىلدىن بېرى بىرىنچى قېتىم چوڭ دۆلەتلەرنىڭ ئاغزىدىن ۋە چوڭ دۆلەتلەرنىڭ سىياسىتىگە كىرگەن بولدى، ئاغزىدىن چىققان بولدى. ۋە ئۇ كۈندىن كېيىن شەرقىي تۈركىستاننىڭ چەت ئەلدىكى بۇ پائالىيەتلىرى چوقۇم بىر، بۇ ۋەزىيەتكە قارىتا بىر تەشكىلات قۇرۇلۇشى لازىم. خەلقئاراۋىلىشىۋاتىدۇ داۋا، ئەمما خەلقئارا سەۋىيەدە بىر تەشكىلاتنىڭ ئوتتۇرىغا چىقىشى لازىم. چۈنكى بۇ ۋەزىيەتكە جاۋاب بېرىش لازىم. ئەگەردە بۇ ۋەزىيەتكە جاۋاب بېرەلمىگەن تەقدىردە، ئۇ ۋاقتىدا پۇرسەتنى قاچۇرىدىغان بىر ئەھۋال بولۇپ قالىدۇ. شۇڭلاشقا بىر مەزگىل مۇزاكىرە، تالاش-تارتىش قىلغاندىن كېيىن، ھازىر بىزنىڭ بىلگەن دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيى قۇرۇلغان بولدى. دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيى ئاساسەن يەرلىك تەشكىلاتلارنىڭكى چەت ئەلدىكى خەلقئارا سەۋىيەدىكى مۇناسىۋەتنى، يەنى بۇ خەلقئارا مۇناسىۋەتنىڭ رولىنى ئىجرا قىلىش ۋە مەنپەئەتنى قوغداش ئۈچۈن قۇرۇلغان بىر تەشكىلات. شۇڭلاشقا بۇ تەشكىلات يالغۇزلا خەلقئاراۋى سەۋىيەدىكى ئىشلارغا شۇغۇللىنىش لازىمدى. بەزەندە بەزى مۇشۇ يەرلىك تەشكىلاتلارنىڭ ئىشلىرى بىلەن شۇغۇللىنىپ قېلىپ، ئۆزىنىڭكى ئاساس قىلىدىغان ئىشىنىمۇ قىلالماي قالدى. بۇمۇ بىر ۋەزىيەتنىڭكى مەجبۇرىيىتى. بۇ تەرەققىيات بىلەن بىرلىكتە 2018دە ئۇيغۇر مەسىلىسى ۋە شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسى بۇ دۇنيانىڭ سىياسىي مەركىزىگە ئۆتكەن بولدى. سىياسىي مەركەزگە ئۆتۈشى داۋانىڭ سىياسىي، خەلقئارانىڭكى سىياسىي مەسىلىنىڭ بىرىگە ئايلاندى دېگەن گەپ. يەنى نۇرغۇن دۆلەتلەر بۇ ئۇيغۇر مەسىلىسى بىلەن شۇغۇللىنىدىغان ۋە ئارىلىشىدىغان بىر ھالغا كەلدى. مىسالغا، 2019دا ئۇيغۇر مەسىلىسىنى دەپ خىتايغا قارشى 23 دۆلەت، 51 دۆلەت دەپ شەرقىي ۋە غەربىي گۇرۇپپىلار بولۇپ ئايرىلغان. بۇنى مىسالغا فىلىستىن مەسىلىسىندە، ئارىكان مەسىلىسىندە كۆرەلمىدۇق. مۇشۇ ئۇيغۇر مەسىلىسىندىلا بۇنى كۆرۈۋاتىمىز. بۇنىڭكى ئەھمىيىتى شۇ، يەنى ئۇيغۇر داۋاسى خەلقئارا سىياسىي سەھنىگە چىقتى ۋە 2018دىن مۇشۇ ۋىرۇسنىڭ چىقىشىغىچە بۇ دۇنيانىڭكى سىياسىي كۈن تەرتىپنىڭ چوققىسىدا بولدى دېگەن گەپ. ئەمما ۋىرۇس ئورتىغا چىققاندىن كېيىن، ۋۇخەن ۋىرۇسى دۇنياغا يېيىلغاندىن كېيىن، بۇ ئۇيغۇر مەسىلىسى، شەرقىي تۈركىستان مەسىلىسى خەلقئارا كۈن تەرتىپىدە چۈشۈپ قالغان بولدى.